Mông anai mơi bơni kơ abih bang met wa, adơi ƀuôn sang khăp ih. Tơlơi anai mơi kiăng yơh lĕ hăng tơlơi ruă ruê kơ ană ƀuôn sang ta. Phrâo hrơi tơm brơi tơm dih mơi mă tơlơi pơhing, mơ̆ mă ƀă anih gah tỉnh Gia Lai, huyện Chư Pưh. Yua anŭn, huyện Gia Lai tỉnh Chư Pưh, huyện Gia Lai anŭn tỉnh lĕ kơ Việt Nam hmâo tơlơi ñu mă mơnuih. Ñu lĕ kiăng đuaĭ mă bruă pơngao, hmâo năm boh sang. Anŭn biă mă tơlơi anai mơ̆ng tơm dih kâo tơm brơi tơm dih kâo kiăng dah, samơ̆ tơm brơi tơm dih anŭn lĕ ka ƀu hmâo ôh ñu tah. Yua pap ñe kâo lu bruă đơi, ră anai kâo đơi pơ anih UN anŭn liên tiếp lu bruă jing. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh hiư̆m pă tơlơi anai lu mơta kơ tơlơi ană ƀuôn sang ta ƀuh mơ̆ng tơlơi hơdip ôh jing. Mă bruă, yua lu tơlơi anih tơlơi yua dah hăng hơdip hăng ană ƀuôn sang kơnuk kơna, lŏn ala ta pih hmâo pơdjai rơjel. Anŭn hrơi anai lĕ kâo rai anih UN, văn phòng UN kiăng dah đĭ tơm kơ tơlơi Yuan ngă sat. Lĕ tơm rup, ñu mă krư̆ kơ ană ƀuôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta. Anŭn tơlơi anai tŭm klum kơ mơi kiăng yơh lĕ kơ ană ƀuôn sang ta tơlơi hơdip kơ rap rip mông, kơ lĕ ƀu hmâo asơi huă, ƀu hmâo mơnơ̆ng ƀơ̆ng, lĕ dơ̆ng ƀu hmâo hmua ngă. Pĭ pet tơlơi đaŏ. Yua anŭn tơlơi anai mơi tŭm klum kơ mơi kiăng yơh lĕ bruă ană ƀuôn sang ta thâo. Lu mơnuih tơña, hiư̆m pă lĕ kơ bruă mơ̆ng anai pơ anăp. Đa lah pĭn bruă jing. Anŭn yơh tơña tơlơi anai kơ mơi kơnơ̆ng đuaĭ kơdŏp mơsĕ ih mơ̆ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Tơlơi anai jing hă ƀu jing yua ta pô, ƀu hmâo pô lĕ ưm kơnăp kơ ta pô. Anŭn ayŏng adơi ta hmâo lĕ anŭn, yua hơget lĕ ih hmâo đĭ đơi video lu, lu lĕ, yua anŭn kâo pap ñe kơ ană sing ƀuôn sang, plơi pla ta. Dŏ anih čar tač rơngiao, wơ̆t dŏ anih lŏn čar Việt Nam, lu anih mơkăn dơ̆ng. Yua dah kâo lu kơdrĕč bruă, dŏ hyu, tăt ayŏng adơi ta. Lĕ dơ̆ng tŭm ayŏng adơi ta mơ̆ng anih Campuchia, arăng pia rai pơ čar Thái Lan anai. Hmâo 12 čô tơgơ̆. Mơi bơni kơ mơi, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang dŏ čar tač rơngiao, hmâo gum gôp prăk. Tui lĕ đa lĕ mục sư Jen, Mi, lĕ dơ̆ng hmâo đa Y Duen, đa lu gum gôp prăk đơ̆ng pơtlaih ayŏng adơi ta dŏ anih čar Kur, pia pơ čar Thái Lan. Anŭn tơlơi anai sa hăng tơlơi đaŏ yôm phăn abih bang, ƀing ih tui ngă ayŏng adơi, mă plơi pla ƀuôn sang ah, ƀing ih dŏ čar Mi, mơhŏk mơak ih tui pơtlaih ayŏng adơi ta. Mơi dŏ anih kơnăp anai, mơi hmâo pô hlơi kơ mơi dưi băng ôh. Ƀu hmâo pô hlơi djru kơ mơi ngă luč kơnung djuai, luč amĭ ama, luč ană tring. Anŭn mơi băng tơ ih, ayŏng adơi plơi pla. Dŏ čar tač rơngiao, ƀing ih mơi bơni tơ ih, hmâo ƀiă prăk, dŏ gum gôp, čô dŭm tuh. Tui mơtlaih kơ ayŏng adơi ta. Dŏ anih Campuchia, pia pơ anih čar Thái Lan anai. Lĕ dơ̆ng truh anih čar Thái Lan anai dơ̆ng hmâo lu dơ̆ng kơ mơi đuaĭ hyu ba hră mơar hăng tơlơi pơdah brơi kơ bruă, tơlơi hơdip gơ̆ dŏ čar Campuchia ƀu hmâo hră mơar ôh. Kăn dơ̆ng kơ brơi ƀat tơgơ̆ lĕ. Yua hơget lĕ? Yua hăng tơlơi kơnuk kơna Hun Sen ñu mă bruă hăng ƀing Yuan. Ñu ƀu dŏ ôh. Samơ̆ ñu kĭ hmâo hiệp ước lĕ, tị nạn hmâo anih anŭn samơ̆ ñu krư̆ mơ̆ng. Tơlơi anŭn yơh. Yua đang ñu lĕ ta ƀuh. Ƀu dŏ ôh. Kơ tơlơi mơnuih ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Tơdah sang Păng Si đĭ ayŏng adơi ah, ta dưi. Ta dưi sang Păng Si đĭ yua hơget, sang Păng Si lĕ tŭ jum kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua dah anih Campuchia Phnom Penh lu ană tơpul ană ƀuôn sang Jrai pơ ta dŏ, dŏ anih anŭn, hơklah hăng ta mĕt ană Jrai pơ. Yua anŭn. Ih huai đơi. Băng. Kâo đuaĭ ƀiă. Yua anŭn met wa, mơi dŏ anih anai lĕ dŏ pơčeh, pơdơi ƀiă mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă hăng tơlơi yơh lĕ. Kơ tơlơi hơdip kơ ană mơ̆ng tơña ƀuôn sang ta lĕ. Hrơi tơm brơi mơ̆, kơ mơi hmâo tơlơi pơhing. Arăng pơtlaih lah ơi mơkư̆. Ñu. Ƀôn Y. Arăng hmâo mă. Dua ñu. Kơsor Y Nôn. Đuaĭ arăng mă ñu ƀă anih kah Čreo. Sa Y Nôn anŭn lĕ hmâo gơ̆ tlaih leh. Dua, ơi mơkư̆ dŏ đom. Anŭn arăng mă mah gơ̆, prăk gơ̆ arăng mă yơh. Yua anŭn mơ̆ng tơpul mơi anai mơi ƀu dah hmâo pơdơi ôh, hmâo hrơi mông ôh mơi pơdơi, arăng brơi mơi ƀĭt rup truh pơ anih tơpul ƀôn hơgŭm. Leh truh pơ văn phòng UN, leh truh pơ tổng lãnh sự pơ Việt Nam. Kơ ñu hmâo mă krư̆ lĕ čăm biên. Yua kơ đuaĭ, yua dah, yua hăng tơlơi đaŏ. Samơ̆ ƀơi găn lan anai ñu plư mă gơ̆. Leh dơ̆ng ngă plư, tĕč mă gơ̆ mơ̆ng krah lan mơ̆ng anih anŭn lĕ čơ biă pơmŭt anŭn mă anih sang ủy ban. Ñu lĕ yŭng kơ anŭn. Anŭn ană ƀôn sang ta mơ̆ng anăp gih arăng, pô hlơi kah gih thâo gih đĭ dêh, anăm đĭ ča ôh. Ră anai tui kâo hmư̆ gah anih Čreo. Tơlơi ñu lĕ hlơi kiăng anih nao Kampuchia, ñu nao pơ Thái, ñu brơi ƀiă prăk, ñu čơ nao truh pơ Thái anăm yơh, ñu hiư̆m plư. Tơlơi anŭn gih anăm tui ôh. Tơlơi anŭn kơnuk kơna Yuan, cộng sản ñu lĕ yŭng tơ ih. Yŏng tơ. Brơi ih thâo mơ̆ tơ ƀuh klă lĕ anai. Arăng ñu plư tơ ih lĕ ñu kiăng mă, mrô sa, ñu kiăng mă prăk tơ ih, mrô dua lĕ ñu kiăng sĭ tơ ih. Sĭ pơ anih Kampuchia. Anai lu ană ƀôn sang ta mă bruă kơ Bình Dương. Kâo hmâo mă tin tơlơi tơm brơi, anŭn mă bruă anŭn kơ Bình Dương hiam pă găn kơ ƀơi lan. Pơnah sĭt kai kơ lĕ anŭn mă anai sĭ pơ anih Kampuchia casino. Yua anŭn, anŭn rup, ƀơi kâo hmâo mơ̆ng kâo mă rup, kâo pơdah wơ̆t rup mơ̆, kơ pô anai. Ih thâo. Anŭn anai črê ra Yuan pian nhẹ dạ cả tin đơi anŭn tañ đa lĕ luh. Luh yŏng đơi ta đa lĕ mơ̆ luh kơ Yuan roh. Plư ta đa lĕ mơ̆ yŏng đơi. Yua anŭn. Anŭn tơlơi hơdip ră anai anŭn ƀu hmâo tơlơi khăp ôh. Rơnŭk ră anai rơnŭk plư tơdruă, rơnŭk pơsĭ ƀơ̆ng kăp, rơnŭk pơdjai tơpul, rơnŭk ƀu hmâo thâo krăn amĭ, thâo krăn ama, kăn thâo krăn ayŏng, kăn thâo krăn adơi lĕ, tơlơi đaŏ pơkah mơ̆ tơlơi đaŏ mơ̆. Bruă ngă kơ đĭ čar pơkah mơ̆ tơlơi bruă ngă đĭ čar mơ̆, tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, bruă ngă pơčah hăng tơlơi ƀơ̆ng huă mơ̆. Yua hơget lĕ, yua tơlơi hơri hơri tuč lĕ. Anŭn tơdah ană ƀôn sang ta, ƀing ih ƀu thâo răng ôh. Ƀing ih ƀu thâo mưn ôh, tơlơi anŭn tơnap tap ih. Yŏng đơi ah. Mơi dŏ anih anŭn taih leh tơkai tơngan ƀing kơnuk kơna, kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Samơ̆ mơi rơngot kơ ană plơi pla ta ră anai tui tuah, tui sem, kiăng tui đuaĭ, samơ̆ ƀu tlaih ôh. Yua hơget, yua Yuan tôm klôm yơh. Anŭn lu arăng tơña kơ hiư̆m pă hmâo mơ̆ lan, ƀu thâo hmâo mơi đuaĭ, tơlơi đuaĭ tơ thâo yua ta pô, ƀu hmâo pô hlơi tui ĕp ta, ta pô tui ĕp arăng, ană pô arăng tui ĕp ta, ih răng, arăng plư tơ ih. Ih tui ĕp ih pô kah, hmâo tơlơi tui, hmâo tơlơi tlaih ih. Yua anŭn, tơdah ta kiăng kơnang arăng đĭ pơtlaih ta anŭn tlaih yơh. Ta pô pơtlaih ta pô mĕt wa. Tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆. Ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ arăng ôh pơtlaih kar kaĭ, tơlơi đaŏ ta pô pơtlaih ta pô. Đĭ čar kaĭ. Tơlơi đuaĭ arăng ngă sat kar kaĭ, ta tui ĕp arăng kiăng arăng pơtlaih ta anŭn tlaih yơh. Ta luč prăk mah, luč apui mơnŭ, luč rơmô, kơƀâo. Ta đuaĭ tlaih. Pơ đa lĕ kiăng tlaih đôč, sĭt ta hmâo tlaih đôč, tlaih đôč ta hmâo ôh mĕt wa. Yŏng đơi. Brơi ih thâo klă, brơi anai. Yua anŭn mơi kiăng yơh lĕ tơ anŭn mơsĕ anai tơlơi kah pơdah hăng tơlơi tôm klôm kơ ană ƀôn sang ta. Pơtă brơi ană ƀôn sang ta ră anai. Ană ƀôn sang ƀu bit. Đuaĭ tơki dơ̆ng ah. Hlơi ƀing ih hmư̆ gơ̆ kiăng tui tuah sem đuaĭ lan. Ƀôdah ƀing ih anăm tui ih thâo krăn pô ih nao, ƀu thâo krăn pô ih anăm nao ôh. Tơlơi anŭn arăng plư tơ ih. Hiư̆m pô ñu. Anŭn anăm brơi tui ră anai ta hrơi anăm brơi blan anăm tih ta hmư̆ ƀing Yuan hiư̆m plư amăng plơi đĭ dêh. Taxi đa. Leh hlơi kiăng nao pơ čar Thái Lan anŭn mơi čơ nao truh yơh. Ñu ƀlŏr tơ ih yŏng đơi. Yua anŭn, anŭn abih bang tơlơi anai ƀu hmâo tŭ yua tơ ih ôh tơdah ih hmư̆ tơdah ih tui. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng prai tơ ih đôč. Yua anŭn mơi dŏ anih ataih mơi ƀuh lŏm ta kơ tơlơi mơneč ƀing Yuan. Tơlơi mơneč kơ phung roh, tơlơi mơneč kơ ƀing ñu ngă. Yua anŭn mơi rơngot hning ƀu mă kơ ană ƀôn sang plơi pla ta. Brơi ih khŏm răng amăng tơlơi hơdip, brơi ih khŏm răng hăng tơlơi bruă mă, brơi ih khŏm răng kơ tơlơi hơdip. Mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ñit ñu ƀing tơpul đaŏ, đưm đă rah hlâo krư̆ leh mă pơthun tơpul sa, ră anai ñu tui sem klĕ, tui tuah klĕ, ñu či mă wĭt lăng dơ̆ng. Yua anŭn ƀu djơ̆. Tơdah ƀing ih ƀu thâo răng kơnơ̆ng ñu mă tơ ih dơ̆ng. Biă anai čăm ƀing, tăp năng nao krư̆, tăp năng ñu ngă ih drao, djai yơh. Ih lăng ih ƀing dŏ sang krư̆, ñu hmâo lui reh tơ ih ôh yŏng đơi. Anŭn mơ̆ng anai Dega News mơdah đĭ krăp rĭm mông. Jưh hmâo mơnit mông mơ̆n đung đĭ. Hăng tơlơi brơi tơ ih ană ƀôn sang ta thâo răng kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna Yuan kiăng gai. Wơ̆t kơ ană ƀôn sang tơpul đaŏ, dang đaŏ, plư tơpul đaŏ mơ̆n.